मिटा रहे हो क्या उसको? नहीं है, लेकिन मैं इसको एक डेढ़ दो महीने बाद करवाऊंगा। तो जय जोहार संगवारी हो, कैसे हो आप मन? तो आज ले चलथन हमन ला एक ठन यूनिक व्लॉग में। तो चलो, दरवाजा के गेट ला बंद करके और एक बार अच्छा से चेक करके हमन आगे तनी बढ़थन और आप मन ला दिखाथन आज के हमर व्लॉग ला। तो मोर संगवारी ह गाड़ी ल निकालत निकालत ओकर निकल गे रिहिस पसीना ह, त फिर निकाल के गाड़ी ला हमन ह आगे तनी बढ़ेन। तब तक मैं दरवाजा खोल लेंव ओकर आत ले। तो गाड़ी ला चालू करके फिर हमन ह बढ़ गेन आगे साइड। और ये देख सकत हो हमर गली हरे ह और ये हरे स्टेशन रोड। तो हमन ला जाना है फूल चौक पे, तो हमन स्टेशन रोड से सीधा आमापारा होते हुए फूल चौक जाबो और आप मन ला दिखाबो टैटू के शॉप में। तो यहाँ से हमन ला सीधा ही जाना है, जे आमापारा चौक लेके जाही, फिर वहाँ से ये वाला जो रास्ता है फूल चौक। तो यहाँ से जैसे हमन सीधा सीधा जाबो तो जयस्तंभ चौक मिली, और जयस्तंभ चौक के आगे वाला, वो साइड से आबे तो आगे वाला जो चौक है वहीं आगे में ही माँ टैटू करके शॉप है। तो देख सकत हव शॉप ला कुछ इस प्रकार से हे, यहाँ पे हे। तो जल्दी से गाड़ी ला साइड करथन और आगे तनी बढ़थन। तो हमन ह टैटू ला हाईलाइट करे बर आए रहेन, ओकर कलर अच्छा से नहीं, तेला फिर से करे बर। तो दोस्त गलत जगह गाड़ी रख दे रही, तो फिर से साइड करेन ओला। तो जैसे ही अंदर करूँ संगवारी हो, एकदम शानदार इंटीरियर है यहाँ के। तो देख सकत हो ये पूरा व्यू ला, कितना ही सुंदर दिखत है। और जस्ट गेट के सामने एक बहुत बड़े से आईना है, जेमे थोड़ा अपन सुंदरता निहार सकत हो आके, जैसे कि मैं निहारत हूँ। और एक जस्ट सामने पे अंदर में एक और रूम है, जहाँ पे टैटू बनथे। तो यहाँ के जो अंदर के डेकोरेशन ना बहुत ही सुंदर करे है, एक नंबर लगथे, मन लगथे कि महूँ एक आध ठन बनवा लों करके। जैसे पीछे में देख सकत हो जितना जन बनवाए है ना, ओकर जितना भी कॉपी है जो जो बनाए ओकर सब पीछे में चिपका के इतना शानदार तरीके से, जेमे मोदी के फोटो, एक हर इंसान के फोटो भी मन बना सकथे टैटू के द्वारा। मोरो मन करत रहिस, फिर डर लागथे भाई, अपन अइसने बिना टैटू के ही खुश हन और अच्छा हन। तो चलो अब चलथन आगे साइड। तो यहाँ टैटू बनाए ही नहीं, मिटाए भी जाथे, जैसे कि देख सकत हो लेजर के द्वारा यहाँ पे मिटाए जाथे। वैसे अहू में दर्द होथे, ऐसे मजा वाली बातें नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा सुविधा भी है भाई कि टैटू बना के फिर मिटाना। तो आप मन अगर इच्छुक हो कि अगर कोई पुराना टैटू या गोदना वगैरह हो, तो यहाँ से मिटा सकत हो। तो देख सकत हो कितना आसानी से तुरंत से ही मिट जाथे। वैसे एक बार में यह अच्छा फिनिशिंग नइ आय, थोड़ा दिन बाद में यह फिनिशिंग आही। जैसे भैया के बातचीत से हमन ला पता चलिस हे कि थोड़ा दिन बाद में वह मिट जाही, ऐसे करके। कई जन के तो पूरा ही मिट जाथे बोलथे, बट कुछ कुछ रथे जेहा थोड़ा बहुत दिखथे। तो ये प्रोसेस से भी दर्द होथे वैसे, जैसे टैटू बना देथे वैसे टाइप से, जैसे थोड़ा से करंट लगथे टाइप से होथे। जैसे हमन वो दीदी ला पूछे हन दर्द देथे कि नहीं बोल के, तो वो बताइस हमन ला। देख सकत हो कैसे जो गोदना रहिस हे, वह पूरा निकल गे और वो जगह जैसे आग में जला दिए टाइप से दिखत हे। कुछ दिन बाद में यह मिट जाही तो फिर अच्छा दिखी, जैसे भैया हमन ला बतात रहिस हे। तो टैटू ऐसे बनाओ संगवारी, जेला बाद में मिटाय ल ना पड़े। तो देख सकत हो दीदी के जो लेजर से मिटात रहिस, वो कंप्लीट हो गे। जाओगे ना तो पानी में इसको गिराना मत, अलग करके नहाना, एक हफ्ता तक पानी से बचा तो ओकर बगल में जस्ट देखेन, वहाँ भैया के एकदम शानदार जो टैटू रहिस हे, इतना शानदार दिखत रहिस हे, ओमे और बनात रहिस हे ओकर हाथ में। तो हमन बोलेन कि चल एला दिखा देथन बोल के। तो देख सकत हो कितना जोरदार हे ओकर टैटू ह। तो ओकर बगल में जस्ट लाल वाला टी शर्ट भैया के बगल में कपल टैटू चलत रहिस हे, तो यहाँ कपल टैटू भी बना सकत हो आप मन। जैसे आप मन लव बर्ड्स वगैरह हो तो दोनों झन के हाथ में दर्द होना चाहिए वाला सिस्टम रही, तो यहाँ आके फिर दोनों झन के बना सकत हो। मोर संगवारी के कहीं काम बुता नहीं चलत रहिस, त मुड़ी खजवात रहिस बेचारा ह, काय करही। त देखथन एक टैटू किस टाइप से बनाथे। तो यहाँ पे किंग और क्वीन वाला टैटू मन बनवावत हे भैया मन ह। तो भैया के हाथ में छोटे से शेर है, जेहा राजा हरे, और दीदी के में शेरनी वाला है। तो इस टाइप से पहले एमे क्रीम लगाथे, फिर ओकर बाद जो पिक्चर रहिथे, ओला एमे अप्लाई करथे, फिर वह छप जथे एमे। फिर ओकर बाद टैटू आर्टिस्ट ह ओला ओकर ऊपर से जो मशीन रहिथे, ओकर से टैटू बनाथे। त बहुत देर के बाद में मोर संगवारी के हाथ ला पकड़िस हे कारीगर ह, और ओकर में हाईलाइट तो जो कलर रहिस हे, वो दब गे रहिस हे ग्रीन कलर के, वही ला हाईलाइट करत हे, ग्रीन कलर के। वैसे ओकर टैटू पहले से बन चुके रहिस हे। तो देख सकत हो, पहले ये जगह ऐसे वॉश करथे, कुछ निरमा पानी टाइप से रहिथे ओकर में, पता नहीं भाई, वो निरमा पानी नहीं होही, कुछ अलग हरे। ओकर बाद ओमे शेविंग करी रेजर से, ताकि हेयर वगैरह ना पड़े वहाँ पे, क्लीन सरफेस रहे बोल के। बंद हो। ओकर बाद ओला अच्छा से पोंछ के फिर ओकर ऊपर जो कलर वो करवात हे, ओला फिर टैटू के द्वारा इंसर्ट करी। तो टैटू करे से पहले वैसलीन लगाथे ओमे, ताकि शायद जले मत टाइप से, या दर्द मत दे बोल के, ब्लड वगैरह ना निकले बोल के। तो देख सकत हो कैसे कलरिंग करत हे, ये देखो, जो कलर हे, सुई के जरिए से अंदर में जाथे, फिर वह थोड़ा बहुत रुक जाथे, फिर वो कलर वहाँ पे अच्छा से दिखथे। अभी दर्द नहीं देथे रे, दर्द नहीं देथे अभी के। तो दोस्त के थोड़ा सा रिहिस हे, तो जल्दी से कलरिंग हो गइस, और ओकर बाद यहाँ से ऐसे टिश्यू पेपर डाल के रैपिंग करथें, ताकि धूल मिट्टी ना घुस जाए। तो ये रिहिस हमर टैटू वाला व्लॉग, देख सकत हो कितना अच्छा स्टूडियो रिहिस हे टैटू के। तो हमन चलथन अब, हमर मन के काम हो गे। और आप मन भी अगर टैटू वगैरह कराना रही, तो बिल्कुल ये स्टूडियो में विजिट करू। एकर नाम हवे माँ टैटू करके। मोर दोस्त के थोड़ा सा दिल दुखी हो गइस, ताकि ओला ज़्यादा कलर चाहिए रहिस हे टैटू में। कोई बात नहीं।